گمون نکید که مه اومامه تا تورات و نوشته‌یا انبیان رد بکم. نه اومامه تا ونون رد بکم، بلکه اومامه تا و انجام برسونم. سی یه که د حقیقت و شما مهم، تا آسمون و زمی د بین نره، نقطه یا همزه د تورات هرگز د بین نمیره، تا یه که گرد وه و انجام برسه. پس هر که یکی د کوچکترین ای احکامن بی اهمیت بشماره و و کسون هنی هم چنی تعلیم بیه، د پادشاهی آسمو کوچکترین و حساو میایه. اما هر که ای احکامن اجرا بکه و ونون و کسون هنی تعلیم بیه، او د پادشاهی آسمو گپ هنموه. سی یه و شما مهم، تا صالح بیین شما بالاتر د صالح بیین معلمیا تورات و علمای فریسیا نوه، هرگز و پادشاهی آسمو ره پیا نمیکید. اشنفتیته که و قدیمیا گوته بیه: قتل نکو، و هر که قتل بکه سزاوار محاکمه. اما مه و شما مهم، هر که و برار خوش عصبانی بوه، سزاوار محاکمه. و هر که برار خوش اهانت بکه، سزاوار محاکمه د حضور شورای یهوده. و هر که و برار خوش احمق بوه، سزاوار تش جهنمه. پس ار موقع تقدیم پیشکش و مذبح خداوند و یای بیاری که برارت د تو کدورتی و دل داره، پیشکشن د ور مذبح بیل و زمی و اول رو وا برار خود دوسی کو و اوسه بیا و پیشکشت تقدیم کو. وا شاکی خود که تونه و محکمه موره، تا هنی وا او د ره محکمایی صلح کو، موادا تونه و قاضی بسپاره و قاضی تونه تحویل نگهبو بیه و و زندو بفتی. حقیقت و تو مهم، تا قرون آخرن و او نی، د زندو نمیتونی و در بیا. اشنفتیته که د تورات گوته بیه: زنا نکو. اما مه و شما مهم، هر که وا شهوت و زنی سیل بکه، هی او دم د دل خوش وا وه زنا کرده. ار چش راستت تونه و گناه مونه، ون درار و دیر بون. سی یه، سی تو بیتره که عضوی د بدنت نابود بوه، تا یه که تمام بدنت و جهنم ونه بوه. و ار دس راستت تونه و گناه مونه، اون قطع کو و بونش دیر. سی یه، سی تو بیتره که عضوی د بدنت نابود بوه، تا یه که تمام بدنت و جهنم ونه بوه.